کیویں بیٹھی اے منہ ٹھلا کر تے؟ چودھری صاحب، میں پریشان آں کہ دُدھ اپنا اگے اک مجھ دا 10 کلو آندا سی۔ ہاں۔ تے ہن اپنے 10 مجھاں نیں تے 40 کلو دُدھ آندا اے۔ ایہدا مطلب میں کدھرے ویچ لینا؟ تسی نئیں ویچ لیندے، ایہہ نوکراں دا دھیان کرو۔ اچھا۔ جے نئیں ہوندا تاں فیر تسی مینوں کہو، میں ایہناں نوں چھٹی کرانی آں، میں آپ چو لینی آں۔ میں تے آپ پنڈ تھاں دی رہن والی آں، میں چو وی لینی آں۔ او نئیں نئیں، میں آہنا وی توں گھرے شہزادی بن کے رہو۔ میں جدوں تیرے نال شادی کیتی اے نا، تے میں تیرے نال وعدہ کیتا، تیرے ماں پیو نال، بئی ایہنوں رانی بنا کے رکھساں، منجی تے بہا تے کھواساں۔ ایس طرح نئیں کردا کہ اوہنوں مال دا کراساں یا اوہنوں واہی دا کراساں۔ ہاں، دُدھ آندا نئیں، رانی۔ ہن چاہ پین نوں دل کردا تے دُدھ نئیں ہوندا، اوہ کہندا دُدھ نئیں، اوئے، دُدھ نئیں۔ من دُدھ آیا تے من چ تینوں چاہ جوگا نئیں لبھدا، ذلیل دی بچی آ۔ چودھری صاحب، میرا مطلب اے اینا دُدھ آندا اے، مینوں سمجھ نئیں آندی دُدھ جا کدھر رہیا۔ بلی پی جاندی ہوسی، توں خیال نہ کردی ہوسی، ذلیل دی بچی آ، خیال کیتا کر۔ اوئے، تیریاں اکھاں تے بلی ورگیاں نیں۔ میں تاں ہن ویکھ، کدھرے توں آپ تے ڈیک جانی ایں۔ چودھری صاحب، تہاڈیاں مخول دیاں عادتاں نئیں گئیاں۔ عادتاں؟ اوئے ہاں، عادتاں ہوندیاں، ذلیل دی بچی آ، عادتاں، شرارتاں، ہیں؟ ایہہ گلاں ہوندیاں۔ ہاں جی، ایہہ۔ اوہو، آہ ہاسا کھیڈا نہ کراں تے زندگی کیویں گزرے گی؟ مخول کردا پیا تیرے نال، توں پریشان نہ ہو۔ میں نوکراں نوں سدا تے پچھ لتا۔ ایہہ آودیاں بچپن والیاں حرکتاں چھڈ دیو۔ اوہو، بچپن آلیاں گلاں دا کی مطلب؟ میں تینوں گگڑا آکھاں کھیڈ، یا میں تینوں آکھاں گلی ڈنڈا کھیڈ، یا میں تینوں آکھاں، ذلیل دی بچی آ، کہ آپاں لک چھپ کھیڈیے؟ غصہ نہ کیتا کر، ہسدی کھیڈدی رہی کر۔ مینوں لگدا اے اس طرح نئیں۔ آہ ہتھاں چ ہتھ دیو۔ آؤ اندر چل، تہاڈے نال کم اے۔ کی کر رہیا اے؟ چھڈو ہتھ۔ اپنی کڑی جوان اے، اوہنے ویکھ لیا تاں کی کہے گی؟ اوئے ہوئے، اندر کپڑے مینوں استری کر دے، میں بدل کے جاونا پرھے تے۔ اچھا جی، ہاں۔ کر دینی آں، بہو۔ ایہہ ہوئی نا گل، کر دینی آں، بہو۔ میں تینوں بہاساں، سکھ دیساں تے توں مینوں اس طرح سکھ دیویں، زندگی سوہنی گزر جاسی۔ کتھے گئے ذلیل دے بچے نوکر؟ لے بئی، آہ بجلی دا ہی تاں سیاپا ہی اے۔ اک واری وگ جاوے تے دو دو دینہ آؤندی نئیں اے۔ چودھری نوں میں آکھیا، پلیٹاں لوا لا، دھپ نکلی تے ٹیوب ویل چل پیا کرسی۔ کمال ہو گئی اے۔ لے بھائی، ایہہ بجلی کیہڑی کدی آؤندی اے، کدی جاندی اے۔ ایہہ تاں چٹکی گانا بن گیا، کدی آؤندی اے، کدی جاندی اے، کدی آؤندی اے، کدی جاندی اے۔ لے بھائی، ہالی تک آسیہ نئیں آئی۔ میرا وی بڑا دل بے چین ہو رہیا اے۔ چلو، دو پیار دیاں گلاں ہو جاندیاں، ہتھاں چ ہتھ پاؤندے تے اوہ ٹک۔ ہائے میں صدقے، کیہڑیاں گلاں ہو رہیاں میرے توں بغیر؟ تینوں یاد کر رہیا سی سوہنیے، میں کہیا ہالی تک آسیہ نئیں آئی۔ پہلاں مینوں ایہہ دس، مرن جوگیا، تینوں میں پورے گھر چ لبھدی رہی آں تے توں ایتھے آ کے بیٹھا ایں۔ میں آکھیا گھر تاں چودھری بیٹھا اے۔ اچھا۔ میں ٹیوب ویل تے آیا، شاید گیٹ چوں نکلسی۔ تینوں پتا ہیگا چٹکی، جنے تک میں تینوں ویکھاں نا، ویکھاں نا، میرا دن نئیں لنگھدا۔ اوئے، تیتھوں بغیر تاں میرا وی دل آسیہ نئیں لگدا۔ اوئے، ایسے طرح تاں میں کوئی نہ کوئی بہانہ لا کے حویلی وڑیا رہنا۔ چٹکی، مینوں تے اک گل دی ٹینشن لگ گئی اے کہ ساڈے پیار دا انجام کی ہووے گا۔ جے توں میرے ابے نوں پتا لگ گیا، اوہنے تاں سانوں دوناں نوں جانوں ہی مار دینا۔ آسیہ، عشق انھا ہوندا اے۔ عشق دن رات نئیں ویہندا، نہ موت ویہندا، کیونکہ عشق تاں عشق ہی ہوندا اے۔ وے چٹکی، مر جانیا، تیریاں ایہی گلاں تے میرا حوصلہ ودھاندیاں نیں۔ تے باقی مینوں لگدا ہن ابے نے مینوں آواز ماری اے، تے ہن توں جلدی آ جائیں واپس۔ آسیہ، او 2 منٹ گل تاں سن۔ اوہ کدوں گھڑی آوے گی جدوں ساڈا ویاہ ہووے گا تے نکے نکے بچے ہون گے، جیویں ککڑ دے بچے ہوندے نیں۔ اوئے چھڈ چٹکی، توں کیہڑے کماں نوں پے گیا؟ چل آودے کم تے۔ سمجھ نئیں آؤندی۔ بیگم نوں آکھا کپڑے استری کر کے آ، اگوں آہندی بتی چلی گئی۔ او ساڈے ملک پاکستان وچ ایہو رولا اے، بتی آ رہی، بتی جا رہی، بتی آ رہی، بتی جا رہی، مشہور بن گئی اے۔ پتا نئیں نوکر کیہڑے پاسے چلے گئے آ۔ رنگیلیا، ایڈی، او رد دفع ہووو۔ السلام علیکم چودھری صاحب۔ وعلیکم السلام۔ کیوں ذلیل دے بچیو، کم کیوں نئیں کردے نیں؟ چودھری صاحب، او دسو ہویا کی؟ میں تاں اوہناں نوں پٹھے وی پا آیا آں۔ چودھری صاحب، میں مجھاں نوں نوا کے باہر بنھ وی آیاں۔ ہاں جی۔ تے گوہا تہاڈے پیو نے سٹنا؟ آ کھچاں دیاں کھچاں۔ چودھری صاحب، گوہا وی سٹ لینا جا کے ہن۔ ہاں، گوہا وی سٹنا۔ ہاں جی۔ تے دوسری گل۔ ہاں جی۔ ایس پچھے تینوں بلایا گیا۔ ہاں۔ ہاں جی۔ گھر دے وچ دُدھ بڑا تھوڑا آؤندا اے، دُدھ کتے جاندا اے؟ چودھری صاحب، پٹھے تاں میں کتردا رہنا، دُدھ ایہہ چوندا اے۔ چودھری صاحب، او چوندا تاں میں آں مجھیں، چو کے باہرلے میں رکھدا چا۔ لے تاں ایہہ آؤندا نا گھر دُدھ۔ گل سن لو۔ ہاں جی۔ آئندہ توں بعد اگر دُدھ گھٹ ہویا تے میں تہاڈی تنخواہ چوں پیسے کٹ لینے۔ او چودھری صاحب، او بتی تاں آؤندی کائی نئیں، مجھاں پانی گھٹ پیندیاں نیں تے دُدھ مڑ گھٹ ہی ہونا۔ ہائے، تے میں گل سوچی ہی نئیں۔ ہاں۔ آ میں ہن بیگم نوں آکھا اے، میں کہیا کپڑے استری کر، اگوں آہندی بتی گئی۔ ہاں جی۔ بتی آلی گل تے 100000 روپے دی تیری اے۔ بتی آندی نئیں دی، پانی پیندیاں نئیں دیاں، دُدھ کتھوں دیون چودھری صاحب؟ اج توں پچھے مال نوں چھڈ کے نہر توں پانی پیواونا اے۔ اچھا۔ پٹھے پاؤ نہ پاؤ، پانی نال رج کے پیواونا تاکہ دُدھ رج کے دیون۔ ٹھیک ہو گیا چودھری صاحب۔ چلو۔ چلو فیر، نہر تے لے جاؤ، پانی پیواونا رجا رجا، 3 ٹائم پانی پیواؤ۔ بھاویں نیسلے دا لے کے آ تے پیواونا پوے، پانی پیواؤ تاکہ دُدھ پورا ہووے تے میری بیگم خوش ہووے، دُدھ پتیاں پیوے، دُدھ پتیاں۔ بیگم، بیگم جی۔ ہاں جی، کی رولا پایا ہویا اے؟ رولا ایہہ پایا اے، تینوں کی تے مینوں کی۔ بیگم جی، بیگم جی۔ ہاں جی، کپڑے میں تہاڈے استری کر کے ہینگر چ پا کے ٹنگ آئی آں۔ جا کے بدل لو۔ اللہ دی قسم۔ ہاں جی۔ اجے 2 گھنٹے پئے نیں جاون نوں۔ تسی ہسدے بڑے چنگے لگدے۔ تے فیر دند کڈھی رکھاں؟ آ ذلیل دی بچی آ۔ اجے جاون توں 2 گھنٹے پئے نیں، تے توں مینوں چل ہینگر وکھاویں نا جتھے کپڑے ٹنگے نیں۔ چودھری صاحب، تسی کپڑے بدلو، آودا ذہن نہ بدلو۔ دراصل میں گندا بندہ نئیں آں، میرا ذہن گندا اے۔ چلو دفع کرو اس گل نوں، ایہہ ٹھپ دیو، اس گل نوں راتیں کھولساں۔ ایہہ آسیہ دھی نظر نئیں آ رہی۔ آسیہ بیٹا، آسیہ۔ ہاں جی ابا جی۔ ہیں؟ اج تاں ہی دوڑی آئی ہوئی اے، جیویں پرانیاں فلماں چ بہار بیگم آہندی اے، پترا! تے سلطان راہی صاحب ڈچک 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 گھوڑے تے ٹھاہ وج جاندے۔ ابا جی۔ ہاں۔ تہاڈی آواز سن کے نا میرا ویسے ہی خون سک جاندا اے۔ آہندی خون سک، خون ہے کیہڑا تیرے چ جیہڑا سک جاندا؟ ذلیل دی بچی آ، سک ٹانگو تاں ہے پیو طرح۔ ابا جی، ایہہ میرا قصور نئیں اے، ایہہ تے تہاڈے دوناں دا قصور اے نا۔ ایہہ نہ تیرا قصور اے، نہ میرا قصور اے۔ ایہہ قصور تیری ماں دا اے۔ سارا قصور میرے چ کڈھی جاؤ، اپنا قصور نہ بنانا۔ او ذلیل دی بچی آ، ہک واری میں قصور گیاں، اوہناں مینوں بھجا دتا، اوہناں کہیا تیرا قصور نئیں اے۔ تے نالے سٹنگ تینوں کنی واری آکھا پیتی کر۔ نہ ایہندے چ خون اے تے نہ میری زندگی سکون اے۔ ابا جی، نہ تے امی جی دا قصور اے، نہ تہاڈا تے نہ ہی میرا۔ تسی لڑو نہ۔ تے تسی آپس وچ بہوو تے میں چاہ لے کے آنی آں، ویسے وی مینوں وی طلب ہو رہی اے۔ جا، جا، پکا کے لے آ چاہ، میں تیری ماں نوں دوہڑا سنا لواں۔ میں آندی پئی آں۔ جا۔ چاہ پیتی رس لے کے، اجڑ شریف گئے نیں کنجراں دے وس پے کے۔ اوکھے ہووو جی۔ اج ہن بیٹی چلی گئی، ہن آپاں کلے بیٹھے آں، ہن پیار محبت دی گلاں کریے۔ اک گل زندگی یاد رکھیں، جدوں کوئی نہ ہووے نا گھر دے وچ جی، اودوں پیار محبت نال گلاں کرنیاں۔ جدوں سارے آ جاون، مڑ لڑی جایئے، تاکہ لڑائی توں تنگ آ کے سارے ادھی بدھی ہو جاون، موقع مل جاوے۔ چودھری صاحب، ہن تسی موقعے دی گل چھڈو، دھی جوان ہو گئی، کجھ اوندا وی سوچو۔ بہت اچھے۔ او دھی جوان ہو گئی اے، دھی جوان میں کیتی اے؟ نالے اوندے چ خون ہے کوئی نہیں، ٹھیک اے نا؟ آہ بال کیندا آ گیا، ذلیل دا بچہ؟ ایہہ بال میری بھین دا اے، ہن تسی چھڈو، گل کرو۔ اوئے ہوئے، توں مینوں دسیا ای نہیں، ذلیل دی بچیا، تیری بھین آئی ہوئی اے، میری سالی آئی ہوئی اے۔ تسی ایہہ عینک اتارو تے سانوں کجھ نظر آوے۔ اچھا؟ جی۔ اے لے، توں وی نظر آ رہی، تیری بھین وی نظر آ رہی اے، ذلیل دی بچیا، بیٹا۔ کھچ دی کھچ۔ گل سن لے میری غور نال۔ توں کی سمجھنی ایں، میں دھی بارے کجھ نہیں سوچیا؟ آ توں ماں ایں تے میں اوندا پیو آں۔ مینوں پتہ، میں سر تے پگ رکھی وا نا، تے ایہہ پگ دے وچ بڑے مارجن ہوندے نیں، بڑے سلسلے ہوندے نیں۔ میں اپنا اک دوست اے، لاہور رہندا اے، اونوں میں گل کیتی ہوئی اے، بلکہ بچپن دی اندر میری پکی ہوئی ہوئی اے۔ اوندا پتر تے میری دھی، منگنی ہوئی ہوئی اے، زبانی کلامی۔ تے انہاں آونا اے، ہن اج آ رہن، فون ہو گیا اے، انہاں اج آ تے پکی کر تے لے جانی اے چھوہر۔ ٹھیک اے۔ ٹھیک اے؟ ٹھیک اے۔ توں خوش ایں؟ ہاں جی، خوش آہندی آں۔ بھین کول پچھ لویں، او وی خوش اے؟ پچھ لینے آں۔ ہاں، کیونکہ بھین دی دھی اے نا۔ جی۔ کہ اپنی اے؟ اپنی اے کہ؟ توں مڑ جا، کوئی روٹی ٹکر دا کر، ذلیل دی بچیا۔ اچھا جی۔ اچھا جی، اچھا جی، اچھا جی۔ او گلو یار، او تسی دسیا ای نہیں، ذلیل دے بچے، اتھے آ گئے نیں۔ تہانوں دسیا ای نہیں، ذلیل دے بچے۔ اے، ڈگ، ڈگ، ڈگ۔ پیسہ ہووے کول تے ہر کوئی یار ہوندا ائے۔ بڑا آزمایا بندہ، بندہ تابعدار ہوندا ائے۔ بڑا آزمایا بندہ، بندہ تابعدار ہوندا اے۔ اتنی دیر ہو گئی، ہالی تے آسیہ نہیں آئی۔ چل اوئے، جا کے نیڑے نیڑے ہو جا۔ کٹ۔ چٹکی۔ او ڈرا ای دتا ای، ذلیل دی بچیا۔ آسیہ، توں آ گئی ایں؟ ہاں۔ تے آہ کی شے؟ اندے چ زیور، کپڑے، سارا کجھ میرے کولوں چکیا۔ یعنی کہ چوری دی ہر شے ولھیٹ کے لیائی۔ ہاں۔ تے مڑ ڈیر کاہدی اے؟ آ جا چلیے، شاید تیرے پیو نوں پتہ لگ جاوے۔ ہاں، چل۔ چل آ۔ چٹکی اے تے نہ اپنی دھی آسیہ ہیگی اے۔ میں تے سارا گھر لبھ کے آ گئی آں۔ ایہہ کی ہو سکدا اے؟ پتہ نہیں، میں سارا گھر لبھا، نہ آسیہ اے نہ چٹکی اے۔ ہن کی بنسی؟ میرا دوست وی آ رہیا اے۔ ہن فیر تسی لبھو اونوں۔ میں کتھوں ہن لبھاں؟ السلام علیکم جناب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جناب ککی صاحب، کی حال اے؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ جناب، ٹھیک، ٹھیک اے؟ ٹھیک ٹھاک جی، ٹھیک ٹھاک۔ بیٹھو، بیٹھو۔ بیٹھ بیگم۔ بھائی ککی، کی گل اے؟ پریشان کیوں ایں یار؟ نہیں، نہیں، پریشان کوئی نہیں اے۔ بچے دے پیمپر مکے پئین تے او تاں واسطے پریشان آں، ہور ایسی کوئی گل نہیں۔ اچھا، اچھا۔ بھین جی، طبیعت تاں ٹھیک اے؟ ہاں جی، ہاں جی، ٹھیک۔ ہور سناؤ، بچے وی ٹھیک ٹھاک؟ تسی سناؤ بھائی، ٹھیک او جی؟ بس اللہ دا شکر اے بھین جی، تسی اپنا سناؤ۔ اوئے، اتھے آ تے بہہ جا۔ لے وی بھرا ککی، بھئی ماشاءاللہ میرے منڈے نے وی تعلیم حاصل کر لئی اے تے کڑی تیری وی جوان ہو گئی اے۔ تے ہن اسی وعدے دے مطابق اسی تیرے ول آ گئے آں تے سانوں دن دے یار، تاکہ اسی برات لے کے، اپنی امانت لے کے اپنے شہر جایئے۔ دیکھو بھین جی، اسی ایہہ چاہنے آں کہ اسی اپنی دھی نوں اپنے گھر لے جایئے۔ بالکل صحیح کہہ رہے او۔ بھین جی، چودھری صاحب وی تہاڈے نال گل کیتی، ہن چودھری صاحب وی کرن۔ چپ کر بہہ، چپ کر بہہ، میں اگے بڑا پریشان آں، چپ کر۔ دراصل گل ایہہ اے جی۔ جی۔ کی گل اے بھرا ککی، توں بولدا کیوں نہیں یار؟ کاہدی پریشانی جی؟ گل کرنی تاں نہیں چاہیدی، پر مجبوری اے، کرنی پوسی۔ اوہو، کوئی پیسے دھیلے دی لوڑ اے تے دسو یار، میں تیرا یار آں۔ نہیں، پیسے دھیلے دی کوئی گل نہیں۔ جیہڑی زمین آہی میری 40 کلّہ، ہاں، او میں ساری آودی دھی دے ناں لوا دتی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بھئی چودھری ککی، بھئی ایہہ تے خوشی دی گل اے یار۔ تہانوں تاں خوشی اے نا، ایہہ 40 کلّہ تہاڈے بنے جاون ہاں، لیکن بھل جاؤ 40 کلّے نوں۔ او بھرا ککی، بھئی بھل جایئے؟ بھئی میں تیری گل سمجھیا نہیں۔ تے فیر گل غور نال سن تے گھبراویں نا، دل تے ہتھ رکھ لے۔ اوہو، کی ہو گیا؟ میں دل دے ہسپتال چ آیا یار؟ توں کھل کے گل کر۔ میری دھی، گھر دا جیہڑا منشی نوکر آ، ہاں، اوہدے نال نس گئی اے تے 40 کلّہ وی گیا تے دھی وی گئی۔ ہیں؟ ہاں۔ ایہہ کی کر لیا یار توں چودھری ککی؟ اوئے توں تے کہندا سی میں بہت وڈا غیرت مند آں۔ اوئے اک گل میری یاد رکھیں۔ اوئے ایہہ زمیناں، جائیداداں، پیسہ دھیلا کول آ جاوے تے بندے نوں اپنی اوقات نہیں بھلنی چاہیدی۔ تے ایہہ جیہڑے نوکر ملازم رکھیدے نیں، انہاں نوں اپنی حد چ رکھیدا اے۔ اور تسی لوک انہاں نال پیار ودھا کے اوئے اپنیاں عزتاں وی اٹھا دیندے او۔ اوئے تہانوں انج نہیں کرنا چاہیدا چودھری ککی۔ بس، بس، ایہہ تاں غلطی کر بیٹھا، زمین وی چھوہر دے ناں لوا بیٹھا۔ تے سارا کجھ گیا، عزت وی گئی، زمین وی گئی۔ چل کوئی گل نہیں، توں پریشان نہ ہو۔ ہن میں تسی اتھوں انج کرو، اپنا آہ منجی بسترا چکو، ہاں، تے چلو میرے نال شہر۔ کم کی کرنا اے؟ کم کی کرنا اے؟ ہاں۔ اوتھے جا کے منگنا اے۔ ہیں؟ No, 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 no. مزید اچھی تے فنی ویڈیوز دیکھن واسطے تہاڈے اپنے چینل بھٹی دا ڈیرا نوں لائک، فالو، شیئر تے سبسکرائب ضرور کر لو تاکہ ساڈیاں آن والیاں اچھی تے فنی ویڈیوز تہاڈے تک پہنچ سکن۔ شکریہ۔